يا فرد أعظم، يا فرد أعظم، يا حي يا قيوم، يا فرد أعظم. فروزەندەی بەرق نە سینەی سەحاو، فروزەندەی بەرق نە سینەی سەحاو، ئوڵفەت دەهەندەی ئاوێر چنی ئاو، شۆڵە بەخشی ئاور پڕ لە ئەفزای نوور، ڕووزی دەهەندەی مەل و مار و موور. ڕووی ڕۆشەن بە شەو، شەو بە ڕۆژ و وەر، گەدایان بە شا، شا بە گەدا و کەر. جە شەڕی فیرعەون موسا نەجاو دەر، ئاوێر پەی خەلیل وە گوڵستان کەر. ئامام ئاساونەد بە ڕەنگی زەردم، تۆبەی نەسووچی نە دەرگاوت کەردم. من وێم ببەخشی لایەق نیم هەرچەند، تۆ بەخشیم بە عەشق شاهی نەقشبەند. ڕەزامەندی وە لێم کەری مەعلووم، هیچ کەس جە دەرگاوت نەکەری مەحرووم. بە نامەی خوای، خوای گەورە و خوای وەشەویسی، عەرزی سڵام و ئەدەب جە خدمەت و شمە وینەری ئازیز و بەڕێز و موحتەرەمیما، وەرپاسە مێمانە هێژا و بلیمەتدارەکاما کە ئارۆ جە مانگ و گوڵانی جە ساڵەو 1391نە، پەی مەحاڵە جوان و ڕەنگینەکە و کامیارانی ئاماینێ پەی ڕاوەبەردە و گەشت و سەیرانێوە تەری بە هەدەفێوە موقەدەسیوە پێیانەیە پارێزنا زبان و داب و نریەت و کەلتور و فلکلۆر و کوردەواری، بە تایبەتی هەورامانی بە گۆرانی، بە هەورپڕای، بە قسەی وەشێ و بە ڕاوەبەردە و بەرنامەیەوە وەشتەر کە ئومێدەوارێنمێ گر وینەرێ وەشەویس و گر هامڕایە وەشەویسما ئی بەرنامەشانە بە دڵ بوو. ئازیزا، ئانەی کە ئارۆ مەلۆ ڕاوە، بە زەحمەت و تێکۆشان و چن کەسێوە وەشەویسی بە تایبەت برای وەشەویس و هونەرمەند و مەحاڵ و کامیارانی هونەرمەند کاک زاهدی هەورامین کە بە چەپڵێوە بژی. و بە هەمکاری جەماعەتێوە فرە جە دۆست و ڕەفیقەکاش ئی بەرنامەتانە پێشکەش کریەو کە یۆ بە یۆ جە خزمەت و شمەنە مەژناسیە. موسیقا ژەنەکەمە کاک محەممەد جەوادی نیکۆین جە شارە جوانە هەرە بەرزەکە و کرماشانی وە. جە شار و بێستون و تاقوەسان و گۆرانی هەرگیز نەمرەکە و حەسەن زیرەک و کرماشانی وە. فیلمبەردارمە، ئا کەسێ کە سەرپەرەشتیار و ئی کروبێنە کاک جەهانگیری محەممەدین جە کیا فیلم و غەربی وە یا ڕۆژهەڵاتی وە کە ئی بەرهەمەیە وە ئەستۆ گێرو. بەش و کەلوپەلەکەیمە، ئانەی کە قەرارەن ئی جەماعەتەیە ئارۆ زەحمەتەکەیش سەر و شانی وە بۆ وە ڕاوەبەردەوە ئی بەرنامەیە، پێی تەدارۆکاتەکەیش یا پێی ئا کەلوپەلێ هەن بە ئەستۆش کاک بەهمەنی محەممەدی کامیاران بە چەپڵێوە. وەرپاسە هونەرمەندی دەنگوەش و وەشەویس و عاشق و شاخ و داخ و باخ و کەژ و کۆرامانی مامۆستا سەباح هەورامی. بە هامکاری هونەرمەندی جوان و بەئەمەگ و چەنەهامای کاک ئیسماعیلی هانەگەرمەڵەیی. یارمەتیدەر و گۆرانیواچەکا وێش هونەرمەند کاک زاهیدی هەورامی. هەمکار و ئی هونەرمەندە وەشەویسەیە کەسێ نیەن جگە جە هونەرمەند کاک فەرشیدی گوڵانی. ئا برادەرایچە کە یارمەتی فیلمبەردارەکەی دا و وێشا فیلمبەردارێنێ، کاک جەهانگیر محەممەدی بێ و کاک کێوان ئەسەدی. بژیت بەڕێزا. ئانێ کە واتما هەم بە سۆرانی و هەم بە هەورامی بەرنامەی پێشکەش کەرمێ، چون بەڕاستی هەم برادەرە سۆرانیەکا بەشدارێنێ و هەم هەورامیەکا، ئیسەی بە شیعرێوە مەنمێ پەی ئەوەڵین بەرهەم و بەرنامەکەیما. ئاخ بۆ هەواران، داخ بۆ هەواران، بۆ شنەی دەشت و کێو و نساران، بۆ کانیا و تاڤگە و چۆم و دۆڵ، بۆ کانیا و تاڤگە و چۆم و دۆڵ، چیمەن و مێرەگ، مێوەی نەرم و نۆڵ. هەوای باسەفای نێو دارستانی، بۆ قاخپەی کەوی دەمەو بەیانی. بۆ ناڵەی شوانە و مەڕ و ماڵاتی، گۆزەی سەر شانەی کیژی دێهاتی. بۆ چرپەی پێڵاو کە دەڕوا مەزرا، ئیش و کار ئەکات لە چوار وەرزا. دەم بە پێکەنین، دڵ لای خوداوە، ئەدرۆشی وەک خوەر لە هەردوو لاوە. خۆزگەم بە ژینی کەپر و کەوێڵێ، خۆزگەم بە ژینی کەپر و کەوێڵێ، هیچ خەم و خەفەت لە دڵ ناهێڵێ. نەختێ قەن و چای، کتریە ڕەشێ، کوانگێ بەردی ئاور تیا گەشێ. جامێک بنۆشی لەو چایە تاڵە، جامێک بنۆشی لەو چایە تاڵە، چاترە لە ئەو شەراو حەوساڵە. بەهەشتی عەشق و خۆشەویستیە، هەوای هەواران یەکسەر مەستیە. پێشکەشتە. جا با بچینە پێشوازی بولبول و کەوی هەمەڕەنگ و دەنگخۆشی هەورامان، ڕێزدار مامۆستا سەباح هەورامی. بزانین دیاری چی هەیە پێشکەشی کا بەم کۆمەڵە و بەم جەماعەتە و بەوەی کە بینەری بەرنامەکەمانە. کاک سەباح، بە نیشانەی ئەوەی کە مێوانی خۆی خاوەن ماڵە، دەڵێ کاک ئیسماعیل هانەگەرمەڵەی، خەڵکی کوردستانی ئەم دێوە. من حەز دەکەم کاک ئیسماعیل هانەگەرمەڵەی بەر لە من گۆرانیێک بڵێ. چەپڵەی بۆ ئەو گەورەی مامۆستا سەباحە. ئەمە ئێوە و هونەرمەندانی بەڕێز، هونەرمەند کاک ئیسماعیل هانەگەرمەڵەی و مامۆستا سەباح هەورامی. میوانە بەڕێزەکان، ئەمڕۆ خۆشحاڵین لە خزمەتی ئێوەی ئازیز و خۆشەویستا بین. من درێژە بە قسەکانم نادەم، لەبەرەوە کاکە سەباح شیانی زیاتر ئاهەنگەکە و بەرنامەکانی لە سەرەتا شی کردەوە. بۆیە دووبارە بە ناوی تیپی مۆسیقا و بە ناوی هونەرمەندانی هۆرامان و بە ناوی ئەم هەموو میوانە عەزیزانەوە بەخێرهاتنی هەموو لایەکتان ئەکەین. بەخێر بێن. ئینشاڵڵا بتوانین ئەمڕۆ بەرنامەیە خۆش پێشکەش کەین و ئێوەش هەر شاد بن و بەخێر بێن سەر چاومان. تو خوای دای سنتوری سیه نباوانو وزای هلی برزه، وزای هلی برزه، تخوا مزنونه وباوانو دوری وی Sōtele, duri de we, sōtele, duri de we, sōtele. Twa duri diaran bawan, jadle ka or kerdani, jadle ka or kerdani. Akhba duri qesam azize, rukhsar mihzer dani, rukhsar mihzer dani, rukhsar mihzer dani. Daibu elanje saiba wanu, khasai sheki wo same. Khasai sheki same, twa pati marie zamba wanu, patrugene bo same, patrugene bo same, patrugene bo same. Jabu bu ya cheni azizme, Zokhawne hderuni, zokhawne hderuni. Khwagi jmlune hamai haware, jahali hagari duni. Agi jmlune hambawan, jahali hagari duni, jahali hagari duni. Khwain haware gai bawan, mai je mie na o na we, mai je mie na o na we. Dagi ine haware gai bawan, mai je mie na o na we. Adlai purze dad bawan, purkhe mie na o na we, purkhe mie na o na we, purkhe mie na o na we. Hija adlai gharib ma azizm, yaksar Rahman juje, yaksar Rahman juje. Khwa pai sairi he wara azizm, biani sau ze puje, biani sau ze puje, biani sau ze puje, biani sau ze puje. Ahlwani dalani, dalani, lwe keshkin yabi, dai wa baka u bake, twa bake, chinuri niri yabi, akh wa baka u bake, bawani, chinuri niri yabi, akh chinuri bari ama. Azizim, chakawa kawaya, dai chinur baraman. Azizim, chakawa kawaya, khwachin de khamginin, bawanim. Aha, jowar wawaya, aghshin khamginin, ay hawayar, ha, jowar wawaya. Dai talaga china, dai china, darben zmiye wille, ay talaga china, bawane. Darben zmiye wille, khwa har chwar guzerge, sawzegyan, da say khalne mille, dai har chwar guzerge, bawanim, da say khalne mille, jalake warweka yaw, bawanim. Suzey asugawa, agkali sulkeraya, ay hawayar, jaja suzgekaya, agkali sulkeraya, bawanim. ئازادی دوانا. چەپڵێ وەتەر پەی هونەرمەندە وەشەویسانە. جانگیر. دەفتەکە. ئەمڕۆ وا دیارە تاقمێ لە دۆستەکان ڕایانگەیان کە ڕۆژ ژنە. دە با ئەمڕۆ ئێمەیش لە کەژ و کێوەکانەوە یادێ بکەین لەو خۆشکە بەڕێزانە کە جێگە پەنجەی دەستەکانیان لە نێو مەزرا و کوێستانەکانی کوردەواری بە گشتی دیارە. چەپڵەی لێ دەین بۆ ئەو ژنە بلیمەتانە کە ئینسانانێکی گەورە پێشکەش بە وڵاتەکەیان ئەکەن لە بواری فەرهەنگ و کەلتور و هونەر و هەموو ڕێبازەکاندا. ئەمەیش شیعرێک لە خاتوو ژیلای حسەینی، دوایی ئەچینەوە خزمەتی مامۆستا سەباح هەورامی بۆ بەرهەمێکی دیکە. پێشکەش بە هەموو ژنان. دڵی تەنگم سێتارێکە، دڵی تەنگم سێتارێکە، کاتێ پەنجەی خۆشەویستیت تاڵی کەزیەی تاسەکانی ئەبزوێنێ، لەو ساتەدا یادی دووریت دڵی ماندووی ئەلەرزێنێ. ئاوازی خەم لێ ئەدات و پڕ بە زاری شیعرێکی نوێ ئەچریکێنێ. پێشکەشتان بێ. ئەمە ئێوە و مامۆستا سەباحی هەورامی هونەرمەند. بەزمی گەڕیان، سەرەتا بە گەڕیان دەست پێ ئەکەین، دوایی ئەکەینە بەزمی هەڵپەڕکێ و شایی. تکایە توانن دەست بگرن بۆ بەزمی گەڕیان. ʻo Sali i mua ana e